สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพฤหัสตี้ 15 มกราคม 2569 กั๋นเจ้า โดยทั่วไปภาคเหนือนะเจ้า ก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย และมีหมอกในต๋อนเจ๊า และมีหมอกหนาในบางพื้นตี้ แต่ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาว เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นตี้ปกคลุมประเทศไทย มีก๋ำลังอ่อนลงเจ้า ส่วนบริเวณยอดดอยก็มีอากาศหนาวเถิงหนาวจัด โดยตี้มีอุณหภูมิต่ำสุดรายงานเจ๊านี้วัดได้ยอดดอยตี้ 5 องศาเซลเซียส ตี้กิ่วแม่ปาน และยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้านะเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนก็มีอากาศเย็นเถิงหนาวกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และยังคงมีหมอกหนาได้ในบางแห่ง โดยตี้จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียส คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 15-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศยังคงหนาวเถิงหนาวจัด คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 6-11 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสำหรับภาคเหนือต๋อนล่างเจ้า อากาศเย็นกับมีหมอกในต๋อนเจ๊า และมีหมอกหนาในบางพื้นตี้ ก็อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 18-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศยังคงหนาวเถิงหนาวจัด คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยอยู่ตี้ 7-13 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย และมีหมอกในต๋อนเจ๊า และยังคงมีหมอกหนาในบางพื้นตี้ ยังคงมีอากาศเย็นเถิงหนาวนะเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้าดูแลฮักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศตี้หนาวเย็น และเพิ่มความระมัดระวังในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีหมอกไว้โตยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053 277 919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน